और राम राम पामणा, किधर कईं सैलरी कोई चाले नी चाले, पिक्चरा जरूर चाले है। तो आज मु थाए बताड़ूंगा एक ती एक पिक्चरा का घणमण घटाक सीन। चलो भाई, देखो अब मैं क्या करता हूँ। वाह यार संजय दद्दा, बाको फाड़ी ने कई टप्पो खादो यार थेने। एक नंबर। वाकई में यार, अणके लिए तो एक एक पराणी की पड़नी छा। अरे अरे, मारो मतलब तालियां पड़नी छा। माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। ओ थारी माँ का, एक न दू और न तीन ही चक्कू आविया। इबे तो नी वसे रे बाप। ने अबे यो गाणो कुण गावेगा? अच्छा रे, चोली के पीछे क्या है? हैं? ये फिंगड़ा फिलाट ने किधर तीन चक्कू काट दिया इनने? ए, उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। लो, वाह, सब तो छोड़ो, एक और चक्कू आवियो। Wow, very dangerous. ओ थारी माँ का, चश्मा में दिखी ना चक्कू के ठप काट दी गोली की। भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। अरे तू रेवा दे रे संजय दद्दा, ई भाला ती बाटिया फिरनी। नहीं। तो अगलो सीन मु लईना आयो हूँ अपने जक्की दादा और मिथुन दा की फिल्म ती। तो अणा दुई की बाई ऊपर पहुंची गी, ने दुई घाटा मोशर को विचार करी सी रिया था कि अतरा में तो गुंडा आविया बाप, ने सारू मिर्ती घिर लिया ना है तो। और गुंडा भी एरिया गिरिया कोनी कटे। ये नॉर्मल गुंडा लावे चक्कू ने तरवारा ने बंदूका। ये डायरेक्ट फाइटर गुंडा है। बम लईना आया बाई की ईटा। जाना नचिया। ओ थारी माँ का, इबे काई वेणो ना दुई को। अरे काई वेणा जाणा कोनी, कुटो भी थाकी बाई की ताड़ी। ओ थारी बाई की तो हाँसी कुटा लगा करे। तो अबे देखो थी अपने साउथ का शनिमा। कणी भी भाई के अगर भैंसा का वायरो करा, भले फेंकड़ी चाहिए वे नी, तो अणी दाय पाड़ो। अशी हारी फेंकड़ी फरा गयो के एरे मेरे का सब सकता है दाबुल कर देगा। काई दे यार तू फेंकड़ी फराई ने, बापड़ा नी सोनू सूदे बेसूद कर दियो। तो बस पामणा, आज की वीडियो में अत्रोच। मु मलूं आपे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय रुगनाथ।